Jamaah! Oh, jamaah! Punna nikana doe' lincana, nisuro parutusu'ko sanna' kuttu. Jari minjo nakukana, allatihang memangko tulolo. Ka punna tiba masa, tiba akal, beh, pakasiri'. Pernah kita dengar ceritanya ini, perempuan yang mau tong bikin suaminya merasa senang, nampa tena sikali apa naasseng. Jadi nakana anjo bura'nenna, nakuta'nang bura'nenna, "Sayang, makanan apa yang kita senang, sayang? Apa hobbita?" Iya, kau janjang pagi. "Nah, apa anjo hobbita katte, sayang?" Nah, tu bura'nenna, "Oh, kalau saya dari dulu itu senang makan paria kambu." Anne bene gere' tong nikana heba gina. "Oh, gampang, sayang. Gampang tolong." Tuh, kapang gampang paria kambu. Nakana tuh, "Gampang, sayang." Nakana tuh, "Hah, masa?" Nakana, "Iyalah. Pintarki." Nakana, "Oh, kecil paria kambu." A'lampami kantor bura'nea. Napaki dingu-dingu merah mana putar? Napa? Pokokna tena nikana napa? Ajara' rong antekamma carana tau pare' paria kambu. Nakana amma'na, "Oh, makanya rie' tunu tulolo, na. Karaja iya pare' paria kambu, tena tunu le'ba' mae reppe-reppe se." Nakana, "Tea' maki accarama, Amma'." Ana'-ana' tena toplang. Apa kana amma', ana' kiasa'ma boy. Eh, tea' maki accarama, Amma'. Pokokna ajara', langsung pauamma' kana kamma carana tau pare' paria kambu. Nakana, "Ngapa kontu nuero' kamma pare' paria kambu?" Nakana, "Itu suamiku tercinta, Ma. Makanan favoritna, be, paria kambu." Nakana amma'na, "Lomo-lomo ji. Maeko malli paria, na. Nampa nupasulu' kambunna." Nakana, "Nampa nubonei pantama' injo niarenga paria kambu, na. Nubonei pantama'." Nakana, "Apa nipantama', Ma?" Nakana, "Punna nia' daging-daging." Punna tena daging, na nia' juku'-juku'. Nakana, "Apa nia', Ma?" Nakana, "Iya. Pallu nai'. Pallu nai'. Sare santang." Ammotere' malli paria. Ammalli rong paria. Nampa mae malli injo juku' sitaba-tabaya mosi na ta'be paria. Kau paria kambu juku' na nabarengai berarti. Iya, minne nakana tau kecil, kecil apa? Deh, kami singkat cerita, napallumi nai' paria kambuna. Ade pore mamo, nau' rengung-rengung mamo rasana lasunana. Marangka'mi di meja makan. Ammotere' ri kantor, jami ri timua jemput. Alah. Kejutan. Ngapa nu? Kepala salorakku buru semua. Kenapa ada buru semua? Woi, tak bakal kau salorakku buru semua. Woi, dalam sini mah tunang kau menjual. Ngapa? Iya, Dendi. Bayangkan mentantara pole pertama kena tia. Ngapa nakkulle lappa sakkali-kali dulu? Lima kementerian jamaah lah. Oh, jamaah. Gara-gara paria kambu injo. Anne bura'nenna cini'-ciniki benenna ri timua, ngapa na bahagia kamma benengku? Anne benenna sanna' tong inne heba'na, kutanja'na kana pikkiri', appare'ki inne kejutan. Paria kambu. Iya, sus. Apa arenna? Sprite. Iya. Sprite. Sprite. Iya, iya. Apa arenna? Sprite. Nah, jari antama' bura'nenna. Nakana, "Pulang maki, sayang?" Atau bura'nenna, "Assalamualaikum." Ih, appari sallang tau bura'nenna. Apa aja janggut-janggut tau bura'nenna. Ustaz, kau. Namanya Ustaz. Nakana tau bura'nenna. Waalaikumsalam. Nakana, "Kenapa bahagia sekali kuliat, sayang?" Nakana, "Ah, ada deh. Ada deh." Naerang intu bura'nenna langsung di tangan dia, kan? Naremba-remba. Nampai nastimba nai' pattongko'na nyunua etting tau pennimba. Nakana le'ba', "Tendang!" Apa inne bura'nenna nangai memang tau bura'ne paria kambu, kodong. Nampa tompi nacini' nakana, "Wow! Paria kambu!" Sikalinna nakokko' paria kambu, ulunna jumara. Kenapa kita ada nampak pada ulunna nakana, "Hei! Paria kambu apa ini, sayang?" Kan neneknya tidak tahu nomor rasa salah. Nakana to, "Paria kambu ikan, sayang." Injo bura'ne baji' to, tak janggo'-janggo' di. Dia dapat laroang. Nakana to, Mama. Iyo, tau. Enak tau di paria kambu ikan. Pakai kepala ikan lagi. Astaga, guru. Kau main aja, pasir sini. Iya, karena agak kecil, karena agak. Iya, iya. Jadi, punna mangkamo pakasiri'ko karena tena nuero' latihan tunu tulolo. Jadi doa tolong doa tena baji dua tunu naung karena saya HP itu kusui kalau data. Hei, nah, waktu-waktu santai piseng, toh? Nampa karena kau main HP. Kan sebenarnya di HP yang macam-macam. Nah, pertama mencari ilmu, yang kedua menyambung tali silaturahmi. Anjo punna tu talipongka tena tona kulle nyambung punna tena HP. Kan kamma injo, di? Untuk dipake talipong, yang kedua punna tu ilalang ilmu ero' niboya, kalenta itu lalang ri HP ya. Ero'ko nunung si gangang ngapa nih ngasih lalang ketik mani. Iya, sayur capcai, ketik mani ya sayur capcai. Mau ngasih minjo gangang capcai ya. Nah, kenapa ya sayur capcai? Malah sing Google tau memang utang. Kami jangan Google ini capcai. Artinya, Pak, betul mati, kan belum ada sambaran ya, Mai. Mae tau injo ri dapurka, mellu-mellu ana'na lassinu. Nampa tittoja. Nampa nasare tonjo ri, memasak sambil joget. Mabale-bale. Anu tena nappallu le'ba' joget assulu'mi. Apa kan tu Indonesia? Nakana injo imamna Arab Saudi, "Itu Indonesia. Itu Indonesia." Tau, biar Tuhan saja dia bohongi. Iya. Anu viralki injo bahasana injo Pak Imam. Itu orang Indonesia. Karena biasa punna nia' Tanah Suci nacini', Tuhannya saja dia bohongi. Bayangkan punna husukmi dalle di mana namanya? Nah, pernah suruh foto kalian? Bebong di foto, nah, sudah mi. Doa ada tolong-tolong karena di mana pasti ada pala. Ini kan ada dapat tolong-tolong karena. Ih. Orang tahu namanya? Sudah mi. Nama dah ini status kan kita lagi berdoa. Karena kalau kalah ada tolong-tolong. Apalagi kau ngasih main macam ya, ada tolong-tolong ini ya. Indonesia nih kau, dok. Itu memang makanya ayolah persiapkan memang segala hal apa yang dalilkan battua, karena kita mau dapatkan dunia menjadi tempat yang membahagiakan, akhirat menjadi tempat yang menyelamatkan. Sesuai doa kita, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mudah-mudahan kita dapat ini. Dan mudah-mudahan Pak Sudirman selama sakitnya dia nikmati. Kemudian setelah meninggal pun sampai meninggalnya luar biasa. Nasabut memang menakut dari PSMA-nya. Artinya sudah ada tanda-tanda dia sudah dapat